ལགས་སོ། སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཨ་ནི་ཞུ་ལེ་ལགས། ནི་ཇི་ཐི་ནོང་ཨའི་ཏེན་ག་བདེན་བཞི་ཨ་ནི་ལགས་བདེན་པ་བཞི་ག་ངོ་སྤྲོད་ཟེ་མུ་དུར་ཞུ་ལེ་གི་ས་ཨ་ནི་མི་ཡོ་ཅ་ལགས། སྤྱིར་བཏང་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་གྱི་ཆོས་གསུང་ང་ནང་གི་སྒོ་དང་པོ་རང་བདེན་པ་བཞི་ག་ཆོས་སྐོར་ཨ་ནི་བར་བདེན་པ་བཞི་གསུང་མ་ཆ་མེ་ལགས། ནི་ཨའི་ཏེན་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་གྱི་སྒོ་དང་པ་རང་བདེན་པ་བཞི་ཁེ་པུ་ཆོས་ཁེ་པུ་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་སྒོ་དང་པ་རང་གསུང་མི་ཁེ་བ་རྒྱུ་མཚན་ཧང་གི་ལ་ཡ་དང་ནི་ལགས། ཨའི་ཏེན་ག་རྒྱལ་སྲས་ཆེན་པོ་ཞི་བ་ལྷ་གི་སྤྱོད་འཇུག་ནང་ག་གསུང་མ་པུས་ཀིན། སྡུག་བསྔལ་འདོར་འདོད་སེམས་མེད་ཀྱང་། སྡུག་བསྔལ་ཉིད་ལ་མངོན་པར་བཅུག། བདེ་བ་དེས་ཀྱང་གཏི་མུག་པས། རང་གི་བདེ་བ་དགྲ་ལྟར་འཇོམས། ཨ་ནི་གསུང་མ་པུས་ཀིན་ན་ནི་སེམས་ཅན་ཨི་བུ་ཨི་བུ་དང་ཨི་བུ་གི་ནི་བུ་སྡུག་བསྔལ་མོ་བ་ཅོད་པེ་ག་བསམ་བློ། བདེ་བ་ཁེ་པུ་མྱོང་པེ་ག་དད་པ་ཅ། གི་ནི་རང་བུ་སྡུག་བསྔལ་མོ་བ་ཅོད་པེ་ག་བསམ་བློ་ཆོ་ནི་བུ་སྡུག་བསྔལ་ག་རྒྱུ་ཁེ་པུ་སྤང་མེ་མ་སེ་བ། ནི་བདེ་བ་ཆ་སེ་བུ་བདེ་བ་ག་རྒྱུ་ཁེ་པུ་སྒྲུབ་པེ་མ་སེ་བ། འོ་དོ་ལྟ་བུ་ཨ་ནི་ཆོན་ཁན་སེམས་ཅན་བ་ཁེ་པུ་ག་དད་པ་ཤོང་ཅ་དང་ནི་ལགས། སྡུག་བསྔལ་མོ་བ་ཅོད་པེ་ག་བསམ་བློ་རང་གི་ལ། བདེ་བ་ཁེ་པུ་སྒྲུབ་པེ་ག་དད་པ་རང་ཅ། འོ་ནུ་ལྟ་བུ་ཆོ་ག་བརྟེན་གི་ཤོ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སྒོ་དང་པ་རང་བདེན་པ་བཞི་ཁེ་པུ་ངེས་པར་དུ་བདེན་པ་བཞི་ཁེ་པུ་ཆོས་གསུང་མི་ཁེ་ལེ་ལ་ཨ་ནི། འོ་དོ་ལྟ་བུ་ཐུགས་བསམ་བཞེས་ནི་བདེན་པ་བཞི་ཁེ་པུ་ཆོས་གསུང་མ་གི་བ་ལ་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ། ནི་འོ་ནུ་གི་བ་བརྟེན་གི་བདེན་པ་བཞི་ད་ཁ་ཤོ་ཧང་ཧང་གི་ལ་ཡ་དང་ནི་ལགས། སྒོ་དང་པ་རང་ཀུན་འབྱུང་བདེན་པ། ནི་སྡུག་བསྔལ་བདེན་པ། ལམ་གྱི་བདེན་པ། འགོག་པའི་བདེན་པ། ཨ་ནི་འོ་དོ་བཞི་ག་ཤོ་བདེན་པ་བཞི་ཨ་ནི་ལགས། འོ་དོ་བཞི་ག་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་མཚན་ཁེ་པུ་བདེན་པ་ཨ་ནི་མྱོང་པེ་ཁེ་བ་རྒྱུ་མཚན་ཧང་གི་ལ་དང་ནི་ལགས། ཨའི་ཏེན་ཀུན་འབྱུང་བདེན་པ། སྡུག་བསྔལ་བདེན་པ། ལམ་གྱི་བདེན་པ། འགོག་པའི་བདེན་པ། ཨུ་ཐུ་བཞི་ག་ཤོ་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་མཚན་ཁེ་པུ་བདེན་པ་ཨ་ནི་མྱོང་པེ་ཁེ་བ་རྒྱུ་མཚན་ཧང་གི་ལ་དང་ནི་ལགས། ཨོ་ད་བདེན་པ་ཨུ་ཐུ་ཆོས་ཁེ་པུ་ཀུན་འབྱུང་བདེན་པ་དང་སྡུག་བསྔལ་བདེན་པ་ལམ་གྱི་བདེན་པ་འགོག་པའི་བདེན་པ་ཤོ་རོག་ཏེ་ཨུ་ཐུ་ཆོས་ཁེ་པུ་ཤོ་བདེན་པ་བརྟེན་ཅ་གི་བ་ག་བསླུ་བ་མོ་སོ་དུ་མང་གི་བ་ཆོས་དུར་གི་བ་ག་བརྟེན་གི་རོག་ཏེ་བ་ག་རོག་ཏེ་བཞི་ག་མཚན་པོ་བདེན་པ་ཨ་ནི་ནི་བདེན་པ་བཞི་ཨ་ནི་འོ་ནི་མྱོང་པ་གི་བ་ལ་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ་ལགས། འོ་ནི་གི་ཡོད་ལ། ཨའི་ཏེན་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ཨོ་ད་བདེན་པ་བཞི་ཁེ་པུ་ཤོ་གསུང་ཚུལ་ལང་ཏེ་གསུང་མ་ཅ་ཡ་དང་ནི་ལགས། སྡུག་བསྔལ་ཀུན་འབྱུང་བདེན་པ། སྡུག་བསྔལ་བདེན་པ། ལམ་གྱི་བདེན་པ། འགོག་པའི་བདེན་པ། ཨུ་ཐུ་བཞི་ཁེ་པུ་ཤོ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་གསུང་མེ་གསུང་དང་ཧང་ཏེ་གསུང་མ་ཅ་ཡ་དང་ནི་ལགས། འཁོར་བའི་གི་རྒྱུ་འབྲས་དང་མྱང་འདས་ཀྱི་རྒྱུ་འབྲས་ཨ་ནི་གསུང་མ་ཅ་ལགས། འཁོར་བ་ག་རྒྱུ་དང་འབྲས་བུ་དང་མྱང་འདས་ག་རྒྱུ་དང་འབྲས་བུ་ཨ་ནི་འོ་ནི་ཨ་ནི་གསུང་མ་ཅ་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ། སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འཁོར་བའི་གི་རྒྱུ་འབྲས་ཤོ་བདེན་པ་བཞི་ནང་གི་ཨི་བུ་ཨི་བུ་གི་ལ་ཡ་དང་ནི་ལགས། ཀུན་འབྱུང་བདེན་པ་དང་སྡུག་བསྔལ་བདེན་པ་ཤོ་འཁོར་བ་ག་རྒྱུ་འབྲས་གི་ལ་ལ། ལམ་གྱི་བདེན་པ་དང་འགོག་པའི་བདེན་པ་ཤོ་ཨོ་ག་རྒྱུ་འབྲས་གི་ལ་ཡ་དང་། རྣམ་བྱང་ག་རྒྱུ་འབྲས་གི་ལ་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ་ལགས། མཁྱེན་མ་མེ་ལགས། སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་ཆོས་གསུང་མེ་གསུང་དང་ཁེ་པུ་བདེན་པ་བཞི་གསུང་ལེ་གསུང་དང་ཁེ་པུ་ཤོ་འོ་ནི་ཨ་ནི། ཧང་ཏེ་གསུང་མ་ལགས། འཁོར་བའི་གི་རྒྱུ་འབྲས་དང་མྱང་འདས་ཀྱི་རྒྱུ་འབྲས། འཁོར་བའི་གི་རྒྱུ་འབྲས་ཤོ་ཨི་བུ་ཨི་བུ་གི་བ་ལ་དང་ནི་ཀུན་འབྱུང་བདེན་པ་དང་སྡུག་བསྔལ་བདེན་པ་དང་ཤོ་འཁོར་བའི་གི་རྒྱུ་འབྲས་ཨ་ནི་ལགས། རྣམ་བྱང་ཨ་ནི་བདེ་བའི་ཅིང་གི་ཞིང་ཁམས་ག་རྒྱུ་འབྲས་ཤོ་ཧང་གི་ལ་ཡ་དང་ནི་ལགས། ལམ་གྱི་བདེན་པ་དང་འགོག་པའི་བདེན་པ་ཨ་ནི། འོ་ནི་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་བདེན་བཞི་ཁེ་པུ་གསུང་ནི་གསུང་དང་ཤོ་ནི་འཁོར་བའི་གི་རྒྱུ་འབྲས་དང་རྣམ་བྱང་གི་རྒྱུ་འབྲས་ཨ་ནི་འོ་ནི་གསུང་མ་ལགས་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ་ལགས། འོ་ནི་ཨུ་ཐུ་ཁེ་པུ་བདེན་པ་བཞི་ཁེ་པུ་རང་ག་སེམས་ག་སྒོམ་པེ་ཁེ་ལེ་མེ། བདེན་པ་བཞི་ཁེ་པུ་རང་ག་སེམས་ག་སྒོམ་པེ་ཁེ་ལེ་མེ། བདེན་པ་བཞི་ཁེ་པུ་རང་ག་སེམས་ག་སྒོམ་པེ་སྐབས་ག་ཤོ་ཧང་ཏེ་སྒོམ་པེ་ཁེ་ལེ་མེ། ཉམས་ལེན་ན་ནི་ལགས་ཧང་ཏེ་ཨ་ལེ་ཁེ་ལེ་ཨ་ནི། སྒོ་དང་པ་རང་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་བདེན་པ་བཞི་ནང་གི་སྒོ་མ་རང་སྡུག་བསྔལ་བདེན་པ་གསུང་མ་ན་མེ། སྡུག་བསྔལ་ཤེས་པར་བྱ་གསུང་མ་ཅ་ཨ་ཞེ་ལེ། སྡུག་བསྔལ་ཁེ་པུ་སེལ་ལེ་ཁེ་ལེ་སྡུག་བསྔལ་ཤོ་འབྲས་བུ་གི་ལ། སྡུག་བསྔལ་ག་རྒྱུ་ཁེ་པུ་ཤོ་ཧང་གི་ལ། ཀུན་འབྱུང་ཨ་ནི་ཀུན་འབྱུང་སྤང་བར་བྱ་ཨ་ནི་གསུང་མ་ན་མེ་ལགས། སྡུག་བསྔལ་ཤེས་པར་བྱ། ཀུན་འབྱུང་སྤང་བར་བྱ་ཨ་ནི་གསུང་མ་ལགས། སྡུག་བསྔལ་གོ་མ་རང་ཨའི་ཏེན་སོང་བ་བ་གི་སྡུག་བསྔལ་གུམ་ཡེ་ལེ་ཁེ་ལེ་ཨ་ནི། སྡུག་བསྔལ་གུམ་ཡེ་ལེ་རེ་ནི་ལ་ཨེ་བ་གི་སྡུག་བསྔལ་སྤང་མེ་ག་བློ་ཤེག་པེ་བསམ་བློ་ཤེག་པེ་བསམ་བློ་ཤེག་ནི་ལ་སྡུག་བསྔལ་ཁེ་པུ་ཨོ་གེ་ཤེག་པ་ལམ་བརྟག་ཞིབ་བྱེད་པ་གམ། སྡུག་བསྔལ་ཁེ་པུ་ཀུན་འབྱུང་བདེན་པ། ཀུན་འབྱུང་སྤང་བར་བྱ་ནང་ག་ལས་དང་ཉོན་མོངས་པ་ཨ་ནི་གསུང་མ་ན་མེ། འོ་ད་ལས་དང་ཀུན་འབྱུང་བདེན་པ་གི་འབྱུང་མ་གི་ཡོད་ལ། ལས་དང་ཉོན་མོངས་པ་ཀུན་འབྱུང་བདེན་པ་གི་འབྱུང་མ་གི་ཡོད་ལ། འོ་མོ་ནུ་ཀུན་འབྱུང་བདེན་པ་ཁེ་པུ་ལས་དང་ཉོན་མོངས་པ་རྒྱུ་ཁེ་པུ་མ་སྤང་ནི་ལ། འབྲས་བུ་སྡུག་བསྔལ་བདེན་པ་ཁེ་པུ་སྡུག་བསྔལ་ཁེ་པུ་གི་ཏི་རང་སྤང་མེ་མར་བེ་གི་ཡོད་ལ་ཨ་ནི། འོ་མོ་ནི་འོ་ན་སྡུག་བསྔལ་བདེན་པ་ཁེ་པུ་སྐྱེ་ས་ག་བཞི་ཁེ་པུ་ནི་ཀུན་འབྱུང་གི་བ་ཏེ་ནི་ཀུན་འབྱུང་བདེན་པ་ལས་དང་ཉོན་མོངས་པ་གི་བ་ཏེ་ནི་འོ་དུ་ལས་དང་ཉོན་མོངས་པ་ཁེ་པུ་སྤང་མེ་ཁེ་ལེ་ལ་ཨ་ནི། ཐུགས་བསམ་ཤེག་པེ་ཨ་ནི་གི་ཡོད་ལ། བསམ་བློ་ཤེག་པེ། འོ་མོ་དུ་བསམ་བློ་ཤེག་པ་ཐུར་འོ་དུ་སྤང་མེ་ག་གཉེན་པོ་ཤོ་ཨོ་གི་ཡོད་ལམ་བརྟག་ཞིབ་བྱེད་པ་གམ། ཐོག་ལ་རྣམ་བྱང་ག་ཆོས་ནང་གི་འགོག་པའི་བདེན་པ་ལ་མེ་འགོག་བདེན་ལ་མེ། འོ་དོ་ཁེ་པུ་གི་སྤང་མེ་རེ་བེ་གི་ཝ་ལ། ཨ་ནི་སེལ་ལེ་རེ་བེ་ཨན་གི་ཝ་ལ་འགོག་བདེན་བདེན་པ་གི། ཧ་ནི་ཡ་ལ་སངས་རྒྱས་ཨའི་ཏེན་མགོན་པོ་ཀླུ་སྒྲུབ་ཀྱི་གསུང་མ་ཅ་མེ་ལ། ལས་དང་ཉོན་མོངས་ཟད་པས་ཐར། ལས་དང་ཉོན་མོངས་རྣམ་རྟོག་ལས། དེ་དག་སྤྲོས་ལས་སྤྲོས་པ་ནི། སྟོང་པ་ཉིད་ཀྱིས་འགག་པར་འགྱུར་རོ། འུ་དུ་ཁེ་པུ་ལས་དང་ཉོན་མོངས་པ་ཁེ་པུ་ཤོ་མོ་ཅོད་པེ་རེ་ནི་ག་ཤོ་ཨའི་ཏེན་སྟོང་ཉིད་ཀྱི་འགོག་བདེན་གྱི་མོ་ཅོད་པེ་རེ་བེ་ལ། འུ་ནུ་ཁེ་པུ་འགོག་བདེན་ཁེ་པུ་རང་ག་རྒྱུད་ག་རྟོགས་པ་ཁེ་པུ་ངེས་པར་དུ་ཤེག་པེ་ཁེ་ལེ་ལ། ཨོམ་འགོག་བདེན་མ་འགོག་པའི་བདེན་པ་ཁེ་པུ་རང་ག་རྒྱུད་ག་སྐྱེ་བེ་མ་ནེ་ལེ་ལ་སྡུག་བསྔལ་སྐྱེ་ས་ག་གཞི་ཁེ་པུ་ཀུན་འབྱུང་ཁེ་པུ་ལས་དང་ཉོན་མོངས་པ་མོ་ཅོད་པེ་མར་བེ་ལ། འགོག་བདེན་ཁེ་པུ་ངེས་པར་དུ་རང་ག་རྒྱུད་ག་སྐྱེ་བེ་ཁེ་ལེ་ལ་ནེ། འུ་དུ་ལྟ་བུ་བསམ་བློ་ཤེག་པ་དུ་འགོག་བདེན་ཁེ་པུ་སྐྱེ་ས་ག་རྒྱུ་ཁེ་པུ་ལ་མེ་ཨན་གི་ཝ་ལ་ལ། འགོག་བདེན་ཨོ་ག་བརྟེན་ནི་སྐྱེ་ན་མོ། འགོག་བདེན་ཁེ་པུ་རང་ག་རྒྱུད་ག་ཨོ་ག་བརྟེན་ནི་སྐྱེ་ན་མོ། བརྟག་ཅིང་དཔྱད་པ་ལམ་བདེན་ག་བརྟེན་ནི་སྐྱེ་བེ་ཨན་གི་ཝ་ལ་ལམ་བདེན། ལམ་གྱི་བདེན་པ། ལམ་བདེན་ག་བརྟེན་མེ་རེ་ནི་ལ་ཨའི་ཏེན་ག་འགོག་བདེན་ཁེ་པུ་འགོག་པའི་བདེན་པ་ཁེ་པུ་རང་ག་རྒྱུད་ག་ཤེག་པེ་རེ་བེ་ལ། རང་གི་རྒྱུད་ག་ཤེག་པེ་རེ་ནི་ཨོ་ད་འགོག་བདེན་གྱི་གཉེན་པོ་ནི་ལས་དང་ཉོན་མོངས་པ་ཁེ་པུ་ཀུན་འབྱུང་ག་ཀུན་འབྱུང་ལས་དང་ཉོན་མོངས་པ་ཁེ་པུ་མོ་ཅོད་པེ་རེ་བེ་ལ། ལས་དང་ཉོན་མོངས་པ་ཁེ་པུ་མོ་ཅོད་པེ་ན་སྡུག་བསྔལ་བདེན་པ་ཁེ་པུ་མོ་རེ་འདེ་ལེ་ལ། ཨ་ནི་འོ་དོ་ལྟ་བུ་བསམ་བློ་ཤེག་པེ་རེ་བེ་ཨན་གི་ཝ་ལ། འུ་ནུ་གི་ཝ་བརྟེན་གི་འགོག་པའི་བདེན་པ་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ཆགས་པ་ག་བརྟེན་གི་འགོག་པའི་བདེན་པ་ཁེ་པུ་རང་ག་རྒྱུད་ག་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་སྐྱེ་བེ་ཁེ་ཝ་ག་བརྟེན་གི་འགོག་བདེན་ཁེ་པུ་ཤོ་ལམ་བདེན་ག་བརྟེན་གི་འཇུག་མ་གི་ཝ་བརྟེན་གི། ལམ་བདེན་ཤོ་ཧང་གི་ལ་དང་ནི་ལ་ཨའི་ཏེན་ལམ་གྱི་བདེན་པ་སྐབས་ག་ཤོ་ནི་ཕར་ཕྱིན་དྲུག་ལ་སོགས་པ་ཉམས་ལེན་ཨ་ནི། སྦྱིན་པའི་ཕར་ཕྱིན་ཚུལ་ཁྲིམས་ཨ་ནི། བྱ་བའི་ཕར་ཕྱིན་དྲུག་ཨུ་ཐུ་པ་ཉམས་ལེན་ཨ་ནི། བསྡུ་དངོས་པོ་བཞི་ཉམས་ལེན་ཨ་ནི། ནི་འོ་ནི་གི་དེ་ནི་ཨའི་བདེན་པ་ག་ནི་སྨོན་པ་བྱང་ཆུབ་སེམས་བསྐྱེད་དང་འཇུག་པ་བྱང་ཆུབ་སེམས་བསྐྱེད་ལ་སོགས་པ་སྐྱེ་ནི་ལམ་གྱི་བདེན་པ་ག་ཉམས་ལེན་ཨ་ནི་ཤོ་ནི་འུ་ནུ་འགོག་བདེན་ཁེ་པུ་སྐྱེ་བེ་རེ་བེ་མིན། འུ་ནུ་གི་ཝ་བརྟེན་གི་ལམ་བདེན་ཁེ་པུ་ནི་ལམ་བདེན་བརྟེན་པར་བྱ། ལམ་བདེན་ཁེ་པུ་བརྟེན་པེ་ཁེ་ལ། ལམ་བདེན་ཁེ་པུ་ག་བརྟེན་མེ་ཁེ་ལེ་ལ། ལམ་བདེན་ཁེ་པུ་ག་མ་བརྟེན་ལ་འགོག་པའི་བདེན་པ་ཁེ་པུ་རང་ག་རྒྱུད་ག་ཤེག་པེ་མར་བེ་ལ། འགོག་པའི་བདེན་པ་ཁེ་པུ་རང་ག་རྒྱུད་ག་མ་སྐྱེ་ནི་ལས་དང་ཉོན་མོངས་པ་ཁེ་པུ་ཀུན་འབྱུང་ག་དེ་ཡོ་ལ་འཁོར་བ་ག་རྒྱུ་ཀུན་འབྱུང་ག་ལས་དང་ཉོན་མོངས་པ་སྤང་མེ་མར་བེ་ལ། ལས་དང་ཉོན་མོངས་པ་ཁེ་པུ་སྤང་མེ་མ་ནེ་ལ་ལས་དང་ཉོན་མོངས་པའི་རྐྱེན་ག་སྡུག་བསྔལ་ཁེ་པུ་མོ་ཅོད་པེ་མར་བེ་ལ། འོ་དོ་ལྟ་བུ་གི་ཝ་བརྟེན་གི་ནི་ཨའི་བདེན་ག་ནི་འགོག་པའི་བདེན་པ་ཁེ་པུ་རང་ག་རྒྱུད་ག་ཤེག་པེ་ཁེ་ལེ་ལ། ནི་འགོག་བདེན་ཁེ་པུ་རང་ག་རྒྱུད་ག་ཤེག་པེ་ག་བརྟེན་གི་ལམ་བདེན་ཁེ་པུ་བརྟེན་མེ་ཁེ་ལེ་ལ། འོ་དོ་ལྟ་བུ་ཤེག་པེ་རེ་བེ་ཧེ་ནི། འོ་དོ་ལྟ་བུ་ཤེག་པེ་རེ་ནི་ཤོ་ཨའི་བདེན་པ་ག་གསུང་མ་ཅ་མེ། ནི་ལམ་བདེན་སྐབས་ག་ཨའི་བདེན་ཧང་ཏེ་གསུང་མ་ཅ་དང་ནི་ལ། འུ་ནུ་ལྟ་བུ་གསུང་མ་ཅ་གོ་ཧང་ཏེ་གསུང་མ་ཅ། དོན་དམ་ལྷན་ཅིག་སྐྱེས་པའི་ཡེ་ཤེས་ནི། ཚོགས་བསགས་སྒྲིབ་པ་དག་པའི་ལག་རྗེས་ཡིན། གསུང་མ་པུས་ཀི། ནི་འོ་དོ་ལྟ་བུ་འགོག་པའི་བདེན་པ་རང་ག་རྒྱུད་ག་སྐྱེ་བེ་བདེན་ད་ངེས་པར་དུ་ཚོགས་བསགས་རང་ག་སྒྲིབ་པ་སྦྱང་ནི། ནི་ཚོགས་བསགས་ནི་ཤོ་ལམ་གྱི་བདེན་པ་ཁེ་པུ་ཨུ་ཐུ་བསགས་ནི་ཤོ་འགོག་པའི་བདེན་པ་ཁེ་པུ་རང་ག་རྒྱུད་ག་སྐྱེ་བེ་རེ་བེ་ཨན་གསུང་མ་ལ་མེ། འུ་ནུ་གི་ཝ་ག་བརྟེན་གི་ཤོ་ཨའི་བདེན་པ་ག་བདེན་པ་བཞི་ད་ཁན་ཁེ་པུ་འགོ་དང་པ་རང་འོ་དོ་ལྟ་བུ་གི་ཝ་ཤོ་ཁེན་མི་ཁེ་ཤོ་གནམ་མེད་ས་མེད་གལ་ཆི་རུ་གི་ཝ་ལ་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ་ལ། ཁེན་མ་མེན་ལ། སྡུག་བསྔལ་ཁེ་པུ་གོ་མ་སྡུག་བསྔལ་གུ་མེ་ཡ་ནི། འཁོར་བའི་གི་རྒྱུ་འབྲས་ནང་གི་སྡུག་བསྔལ་ཁེ་པུ་གུ་མེ་ཡ་ནི། སྡུག་བསྔལ་ཤེས་པར་བྱ་ཨན་གསུང་མ་ལ་མེ་སངས་རྒྱས་ཀྱི། སྡུག་བསྔལ་སེལ་ལེ་གུ་མེ་ལེ་རེ་ནི་ཤོ་སྡུག་བསྔལ་ག་རྒྱུ་ཁེ་པུ་བརྟག་ཅིང་དཔྱད་པེ་རེ་བེ། སྡུག་བསྔལ་ག་རྒྱུ་ཁེ་པུ་བརྟག་ཅིང་དཔྱད་པ་ཤོ་ཀུན་འབྱུང་གི་བདེན་པ་ཁེ་པུ་རྒྱུ་ལས་དང་ཉོན་མོངས་པ་སྐྱེ་བ་གི་ཝ་ལ། ལས་དང་ཉོན་མོངས་པ་ཁེ་པུ་མོ་ཅོད་པེ་མ་ནེ་ལ་སྡུག་བསྔལ་ཁེ་པུ་མོ་ཅོད་པེ་རྩ་དང་པོ་ལས་མ་རེ་ལེ་ལ་ཨན་གི་ཝ་ལ། ཨོམ་ལས་དང་ཉོན་མོངས་པ་ཁེ་པུ་མོ་ཅོད་པེ་ག་བརྟེན་ཏེ་ངེས་པར་དུ་རང་ག་རྒྱུད་ག་འགོག་པའི་བདེན་པ་ཁེ་པུ་རྟོགས་པ་ཁེ་པུ་ཤར་བེ་ཁེ་ལེ་ལ། འུ་ནུ་རྟོགས་པ་ཤར་བེ་ག་བརྟེན་ད་ཁེ་འུ་ཐུ་ཁེ་པུ་རྟོགས་པ་ཤར་བེ་ཁེ་ལེ་གི་ཝ་ལ། འུ་ཐུ་རྟོགས་པ་ཤར་བེ་མ་ནེ་ལས་དང་ཉོན་མོངས་པ་སྤང་མེ་མར་བེ་ལ་ཨ་ནི། ཨོམ་འུ་ནུ་གི་ཝ་བརྟེན་གི་རྟོགས་པ་འགོག་བདེན་ག་རྟོགས་པ་ཁེ་པུ་རང་ག་ཉམས་ལེན་ཁེ་པུ་རང་ག་སེམས་ག་ཤེག་པེ་ཁེ་ལེ་ལ། ཨོམ་འགོག་བདེན་ཁེ་པུ་ཤེག་པེ་ག་བརྟེན་གི་ལམ་གང་ཏེ་ལ་ལམ་བདེན་ཁེ་པུ་བརྟེན་མེ་ཁེ་ལེ་ལ་ཨ་ཤེག་པེ། ཨོམ་ལམ་བདེན་བརྟེན་ནི་ལམ་བདེན་ཁེ་པུ་ག་ཚོགས་བསགས་སྒྲིབ་པ་སྦྱང་ནི་ཨ་ནི་ལ་འགོག་པའི་བདེན་པ་རང་ག་རྒྱུད་ག་སྐྱེ་ནི། འགོག་པའི་བདེན་པ་རང་ག་རྒྱུད་ག་སྐྱེ་བེ་རེ་ནི། ལས་དང་ཉོན་མོངས་པ་ཁེ་པུ་སྤང་མེ་རེ་བེ། ལས་དང་ཉོན་མོངས་པ་སྤང་ནི་འཁོར་བའི་སྡུག་བསྔལ་ཐམས་ཅད་སྤང་མེ་རེ་བེ་གི་ཝ་ལ་ཨན་ཞུ། འུ་ནུ་གི་ཝ་བརྟེན་གི་ཨའི་བ་ག་བདེན་པ་བཞི་ཁེ་པུ་དོན་དག་ཁེན་མི་ཁེ་ཤོ་གནམ་མེད་ས་མེད་གལ་ཆི་རུ་གི་ལ་ལ། ཧ་ནི་དང་ནི་ལ་སྡུག་བསྔལ་ཁེ་པུ་སྤང་མེ་གི་ནི་སྡུག་བསྔལ་ག་རྒྱུ་ཁེ་པུ་གུ་མེ་ལེ་ཁེ་ལེ་མེ། སྡུག་བསྔལ་ག་རྒྱུ་ཁེ་པུ་གུ་ཧེ་ལེ་སྡུག་བསྔལ་ག་རྒྱུ་ཁེ་པུ་སྤང་མེ་མ་ནེ་ལ་ཨའི་བ་སྡུག་བསྔལ་ཁེ་པུ་རྩ་དང་པོ་ལས་སྤང་མེ་མར་བ་ཨན་ཞུ་ལེ་ལ། བདེ་བ་ཆ་སི་ལ་བདེ་བ་ག་རྒྱུ་ཁེ་པུ་གུ་མེ་ལེ་ཁེ་ལེ་ལ། བདེ་བ་ག་རྒྱུ་ཁེ་པུ་གུ་མེ་ལེ་མ་ནེ་ལ་བདེ་བ་ཁེ་པུ་རྩ་དང་པོ་ལས་མྱོང་པེ་མར་བ་ཨན་ཞུ། འུ་ནུ་གི་ཝ་བརྟེན་གི་ཨོ་མ་བདེན་པ་བཞི་ད་ཁན་ཁེ་པུ་ཤོ་འཁོར་བ་ག་རྒྱུ་འབྲས་ཁེ་པུ་གུ་མེ་ལེ། ནི་མྱང་འདས་ག་རྒྱུ་འབྲས་ཁེ་པུ་གུ་མེ་ལེ་ཁེ་ཤོ་གནམ་མེད་ས་མེད་གལ་ཆི་རུ་གི་ཝ་ག་བརྟེན་གི་ནི་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་བདེན་པ་བཞི་ཁེ་པུ་ཤོ་གསུང་མེ་གསུང་དང་དགོས་པ་ཤོ་འུ་ཐུ་ལྟ་བུ་ཆོ་ག་བརྟེན་གི་འགོ་དང་པོ་ར་བདེན་པ་བཞི་ཁེ་པུ་འོ་ནེ་ནི་གསུང་མ་གི་ཝ་ལ་ཨན་ཞུ་ལེ། ངེས་པར་དུ་ཁེན་མེ་ཁེ་ལེ་ལ་བདེན་པ་བཞི། ནི་སྒོམ་པེ་བདེན་པ་བཞི་ག་དོན་དག་མ་སེལ་ནི་ལ་སྒོམ་པེ་ཡང་ཏེ་རེ་བེ་ལ། ནི་འུ་ཐུ་ཁེ་པུ་པྲེཀ་ཊིས་ཨ་ལེ་མ་ནེ་ལ་ཨའི་བ་གི་སྡུག་བསྔལ་ཁེ་པུ་མོ་ཅོད་པེ་མར་བ། བདེ་བ་ཁེ་པུ་སྒྲུབ་པེ་རྩ་དང་པོ་ལས་མར་བ། ཨོ་མ་ས་ཁེན་ལུས་ཁན་ཁེ་པུ་འོ་ནི་ལུས་པ་གི་ཝ་ལ་མེ་བ། སྡུག་བསྔལ་མོ་ཅོད་པེ་བསམ་བློ་ཅོ་སྡུག་བསྔལ་སྤང་མེ་མར་བ། བདེ་བ་མྱོང་པེ་བསམ་བློ་ཅོ་ནི་པུ་བདེ་བ་ཁེ་པུ་མྱོང་པེ་མར་ཁ་ཤོ་འོ་ནི་གི་ཝ་ལ་མེ་བ། ལགས་སོ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཐུར་ནིག་ཙེ་ཕན།